Hello guys, welcome back once again. Sob manu bhal ase koina hope kuri ase. Apni khan ke koi kena aha nisna etia Longwa te ase. Aji etu vlog to kile banai ase koile, bishi visitors khan, manu khan confuse noho karne apni khan ke etu to assist kura video ekta hobo. Etu karne ending tak sabi, pura details janibo karne etu first apni khan ke request kuri di ase. Etu Angla Palace laga, Longwa la King Palace, tai laga ghor bahar te ase. Jaga eman bhal ekta ase. Etu background te ghor dikhi ase moikhan, etu tu guest house ase koina first etu janai di ase. Etia explore kuribo guest house bitor te facilities kiman pai ase, kha lua kinia pai ase, receive kinia kuri ase, etu khan sob explore kuri kena apni khan opor te details pongjai dibo. Inia hoise koile apni khan sob ke bi etu tu ekta modot ekta, yate visitors khan alag alag jaga te visit hobole mon howa khan, rate khan kiman ase, jaga kinika ase, facilities, kha lua, khoma jaga kinia pai ase, etu sob janibo karne etu video tu banai ase koina first etu janai di ase. Come on, cameraman, eki logor te ahibi bitor te. Etia moikhan guest house la bitor te jai jai ase. Jaga tu eman bhal ase. Yate para sai saishey koile tate zero point khan dikhe aro etu bahar te na rest kura jaga ekta. Yate bike ekta bi rakhi na ase. Enia rakhibo pare, pani na bhijai di na. Bahar te gari rakhibole parking jaga aram se ase. Etia bitor te thuki jai ase moikhan. This is inside the guest house. Etia facilities first te sai lobo moikhan guest house la bitor. Come on, cameraman, etu khan dikhai dibi. Cameraman, yate sabi. Buhibole moikhan la discussion khan karne buhibole eman aram ekta, aro etu cane para bona na, moikhan sob manu khushi pai tu na. Etu khan tu si buhibole eman bhal ekta ase. Yate aram kurina buhibo pare na, relax kura jaga ekta ase. Aro table tu yate eman bhal table ekta rakhina ase. Yate books khan eman sundor. Cameraman, olop osor te ahibi, ahi kena moi books bi olop highlight kuri dibo. Apni khan time yate boring para kitia bi najabo. Konyak jaga te pongji ase, bishi important. Aro etu guest house khan te bi moi thanks di ase. Etu tu Konyak laga kiba ekta symbol ekta ase. "The Konyak, Last of the Tattooed Headhunters" koina ena likhina. Tattoo la headhunters khan laga etu kisa tu pura yate pabo. Apni etu story bi jani lobo etu guest house te aise koile. Tu relax jaga ase, ekdam flexible jaga. Moikhan bi yate buhi kena aise, to moi vlogs na banai kena jabole na para hoise. Why? Because their service aru yate boha laga style, kha lua pura puri tu bhal lagise de. Aru yate visit kurina ahan thakile comment kuri sabi, apni khan ke kina experience thakise. Moi khan ki kura tu nohoi bla, sob manu ki etu kuri ase koi ase. So manu bi ena jama kurina na, sob birai ase koina etu janai di ase. Anyway, moi brai koi thakile tu sob tu details tu na janibo. Eni moikhan malik logot te etia first kotha kuribo cha pai ase. Sir, nice to meet with you. Bhal ase na? Acha sir, apni ke olop huti dibole mon ase. Come on, cameraman, olop osor te ahibo. Acha, yate apni khan osor te pongji na moikhan khushi pa first janai di ase de. Aro jaga etu ghor khan cameraman dikhai dibi. See, etu ghor bitor te eninka pan ekta nisna, etu mala pura kiba laga tat khan para bona na, etu khan scroll khan hobi ki hobi, etu bona dikhi na decoration ena moja ekta lagise. Number one. Number two, etia viewers khan bishi manu moikhan la videos ke sai thake, etu khan ke assist kuri dibole mon ase. Etu laga apni laga guest house tu rate khan kiman ase, facilities ki ki pai ase, mangso tu kisam pai na thakibo, etu la rate kinika ase, khoma jaga room khan kini ase, apni sob tu koi dibo paribo na? Sure, sure. Acha, please, apni first rate koi sabi yate na. First introduce kuribo. Acha, acha, please. My name is Noksa Ilwangsu. I'm the caretaker of this guest house. And this is a reception counter. Acha, acha. Aro guest to moi ke to bisi ahi thaki. Kintu yate Ang la ghor osor te etu guest house moi la ase. To yate fooding lodging sob pai jabo. Ni lunch kuribole mon hoile bi lunch bi pai jabo. Tea, coffee sob pai jabo. Acha, acha, acha. Acha. Aro ina ase, aro room te, moi la room to sob room te toilet attached thakibo, bathroom attached thakibo. Aro pani sani bi sob running thakibo. Room rent to ina ase, per night te 1500. Acha, acha. To cheap price ase. Aro season te to moikhan bi kitiaba to bisi, etia bi Aoleang nimite pura booking to khatam hoi ase. 1 to 7 tak to moi la room to pura khatam hoi na ase. Ya season te to moikhan 2000. 2000 na? Acha, acha. Mane including breakfast. Acha, breakfast. Include complimentary kona. Breakfast na. Acha, acha. Aru kha lua khan, bhat sat khan order kuri alak kho na etu tu? Etu tu guest para ki ki type te lage na, time ki order kuri. Etu hisab te jabo na. Mangso ki ki bi, pork, beef, chicken, fish sob pai jabo. Acha, acha. Aru items bi mon ki to bisi hoi jai. Thank you so much. Anyway, room tu double, single ase na ekta ekta kisam he ase? Room to moi ke ekta room te double bed ekta, single ekta thakibo. Acha, acha, acha. Sob la room te na thakibo. So guys, itu tu bisi Shin la counter ase, etu caretaker toh sir ase koina janai di ase. Etia room ke sai na jabo moikhan na. Apni olop dikhai dibi, room bitor te ekbar sabo na. Viewers khan bhal para janibo karne apni khan opor te etu tu, like, kotha para koa nohoi na, jaga la reality etu ase koina pura dikhai di ase. Apni khan bi comfort lagibo ena hoise koile. Etu room ase. Ena sob te double ekta, single ekta thakibo bed tu. Aro guest te ki needs ase, foreigner ke toh white bed sheet, white pillow cover lagi na. Etu khan ke toh tai ke alag banai na di. Acha, acha. Aro pura attached thakibo. Toilet na? Hoi. Yes, guys, toilet etu ase de, ekdam sapa sapi, yate pani khan toilet tu ene ase, ekdam sap sapa kuri na ene rakhi ase. Etu ke kiman koisile? 2000, season time te 2000 na? Season te 2000 hoi jai. Unseason time te 1500 thake. Etu cheap price ase, moi kobole mon thaka toh. Aru arrangement, kha loa, service khan enika moja para di ase koina viewers khan opor te etu janai di ase. Room ekta example karne dikhai di ase, aru another room ini sai sabo, etu la jaga bi, see, another room. Eh, see, eman sundor para ena banai na ase. Etu single bed ase, koa nisna. Aru etu tu double bed tu etu ase, aru buhi bole jaga, aru toilet te yate sai abo moikhan. Toilet tu ekdam sapa sapi kurna, wash room karne bi etu ena banai ase koina apni khan opor te etu dikhai di ase. Bishi mon howa tu, yate Longwa te, Longwa tu India Myanmar border ekta village ase. To yate ahi na kunuba dukh paile, mane jaga sabole mon hoile bi, moi para, moi la staff khan thakibo, aro moi bi kitiaba guide kuri na. Guide kurina jaga khan bi dekhai dibo, aro moi la guest house toh King Palace bahar te ase, aro moi ke etia total rooms toh nine rooms ase, aro yate ki needs ase sob pai jabo moi la guest house te, aro any guide lagi ase bosti ke. Ini kiba local guide kiba lagise koile toh moi ke kobo pare. Moi etia number moi di dibo, moi la number. Etia Longwa te ahina kineka thakibo na mon tu nokoribi. Ki ki needs ase, ki kam, ki problems ase, moi sai dibo paribo. Aro yate night halt kuribole nahile bi, lunch nimite tea, coffee, ki khan khabole mon hoile toh available pai jabo. Sob ki ki needs ase, moi provide kuri dibo. Chalo, dek, dek. Ek description kuri dibo. Yes, etu etia service pai ase. Etu ki ase? Etu explain kuri dibo, please. Etu onion ase, slice kurise, kunba khabo mon thakile. Acha, acha. Yongchak na? Yongchak. Stinky beans. Next. Papad. What is this? Etu potato fry. Acha. And etu toh fern ase. Fern, fern ba banai ase na? Organic fern. Boil na? Etu toh ki ase najane, moi naam toh. Usila mangmik. This is called mangmik, mangmik. Special one. Health karne bhal ase etu. Etu fish, dry fish, smoked fish, yeah. Smoked fish. And dal. Dal, aro? Rice, that's Etu all. Local chaul na? Hoi, aro etu toh, etu ekdam special rice plate ase, traditional rice plate, plate of the Konyak Naga. Hey, thank you so much. Time te moikhan etu bishi use kore, etu la plate tu na. Thank you. Apni khan la service bhal thakise de, brother, apni khan ke bi thanks janai di ase. Aru service bi bhal thakise. Aru sir para bi bishi bhal para khai na ase. Ekdam boga hoi jaise aru mane healthy. Etu sir bi smile kurina bere kha lo. Lagi ase, khaile he manu toh kotha kobole paribo. Chalo, chalo, shuru kuru de. Acha. Opor de stay home koi na ekta manu rukhi bole jaga na, rest house ekta. Nohole yate manu night spend kuri bole jaga pai ase, facility sob ase koi ase. Etu karne moikhan pura jai kena explore kuribo. Especially yate Myanmar border howa para bishi manu khan India para hobi, other country para hobi, alag alag tribes khan hobi yate jama kore. Jama kuri na confuse hoi na kote rukhibo na, nohole kha loa tu kote pabo na, enia confuse na pabo karne, apni khan karne, family members khan especially, apni khan karne etu message to pongjai dile bhal hobo koina etu video to banai ase koina etu janai di ase. Age te apni khan te video ke koa nisna ekta guest house ase, etu tu Ang Palace laga bahar te ase. Tate hoile bi tate pura manu bishi ahise koile tu tate kitiaba season time te nohole program thaka time te pura full hoi jabo. Yate bi aru ekdam sundor koina bhal jaga ekta te junction te ase etu bi. Etu stay home koina signboard apni khan dikhi ase. Chailai Phumching Homestay, Longwa Village. Stay home bishi bar koi ase, etu tu galti ase, homestay ase na, Longwa Village, Mon Nagaland koina likhi na ase, aru tate morung ekta nisna rest house, moikhan discussion hours karne ase, aru tate khoma laga jaga tu tate ase koina first te janai di ase. Etia etu ghor te jai kena room khan la facilities khan kiman ase, kha loa tu ki ki pai ase, mangso nohole boha tu kiman range loi ase, etu khan sob to details apni khan opor te pongjai dibo. Keep watching, apni khan ending tak saise koile etu details janibo aru malik logot kotha kuribo. Rate khan etu pura pongjai dibo at the same time. Contact number apni khan bahar de yate Longwa de naha age de dui din tin din bohibo, ek din bohibo, etu karne to booking nohole manu book kurina ase na, itya bi manu bohi na ase. Tahan logot de bi short experience share kuribole kotha ekta time loi lobo. Enia kurina apni khan opor te details pabo karne to contact number to description te di na thakibo, tate contact kurina alag jaga para, Dimapur, Kohima para nohole mainland jaga para ahibole khan bi contact kuri sai kena booking kiman ase, nohole jaga ase nai, manu iman ase, etu apni khan details pura janibo karne etu video to banai ase koina first etu janai di ase. So, itya bitor te jabo, niche te iman dur nai, etu main road hi ase. Moi olop jaga dikhai dibo, si Angla Palace te ja la jaga ase koina first etu janai di ase. Itya kitia etu signboard dikhi ase, itya moi niche te enia jai jai ase. Rasta iman bhal para banai na ase, short way na, chutu rasta ase khata. Discussion khan ki ki bohibole jaga, morung ekta nisna enia sundor banai na ase. Aru etu dikhai di ase, eman sundor para etu Naga la pan ekta nisna enia banai na ase de. So etu room khan etia explore kurina dikhabo na etu janai di ase. Jaga eman bhal para step khan enia banai na ase, aru ghor bi enia sundor ase. Main to hoile bi bitor ase na, bitor kinika tahan maintain kuri etu first sabo. So this is inside the room. So guys, ekdam moja para enia banai na ase, side side te. Si, yate bisna ase, table ase, ki ki saman rakhibo paribo, yate jaga te rakhibo paribo. Bisna toh enia banai na ase de koina etu janai di ase. Aru yate window para ami khan sightseeing jaga jaga toh Angla ghor jaga etu opor te moikhan dikhibo pari ase. Aru etu jaga na ghor bi eman lamba ekta na. Niche te, tahan la side te toh ghor enia banai ase de. So, yate para bi sightseeing karne bi bhal jaga ekta ase koina janai di ase. Ki letera na sapha ase, etu ke enia sai kena moikhan, etu bi aina bi dangor ekta rakhi ase koina janai di ase. And this is another view. Yate para aro bishi bhal sabole pari ase. Apni khan de koa nisna itya, yate guest khan bi notun khan aina ase. Tahan la experience na, tahan kinika yate experience kuri ase, kinika time jai dise, etu olop hodibo. Sir, nice to meet with you. Yeah, hello. Log pai na khushi pai ase, first of all. Ai, khushi pai ase moikhan bi. Anyway, itya Myanmar border te alag alag manu khan ahi ase, aru etu jaga te mane ekta homestay koina jaga manu rukhibole bana dikhi na moikhan bi khushi pai na yate pongji ase. Anyway, apni laga, apni khan tinjun bi yate rukhi ase na? Hoi, hoi. Apni khan toh kot pra aha ase? Moikhan toh Dimapur pra ahishe. Dimapur pra na? Kali rati ahishe, hoi. Oh, moi bi Chumu laga ase de. Acha, acha, Dimapur laga ase, kono first janai di ase. Okay, okay. Anyway, apni khan la experience olop koi dibo paribo, yate laga service khan kini ase, aram pra khumai ase nai, tupuni jaise nai kali rati? Moikhan toh first time ase moikhan karne toh. Ha, ha, ha. Toh ini visit ato kali rati bishi deri punchise. Aat no baji punchise hoile bi malik khan toh they were kind enough to moikhan ke receive kurise ekdom bhal pra. Aro room khan bi ekdom sapha thakise, bathroom khan bi expect kura nai, eman dur jaga te moikhan toh first ato jungle jungle ase bhabise hoile bi, ahi kena sa toh ekdom well maintained. Aro hospitality toh it's eni bishi bhal ase, taikhan moikhan ke receive kura toh bishi khushi paise. Aro bhat sat hoile bi, khwa la hoile bi, sob moikhan manga la hisab pra, moikhan la convenience hisab pra sob di kena moikhan atu bishi khushi pa ase. Aro kun kun ahile bi recommend kura ase, ahi kena etu homestay te bohibi. Thank you so much. Thank you. Yate homestay. Welcome, welcome. Taikhan bi bishi satisfy kura la kotha koi di ase, aro etu tu ekdom rasta osor, etu tu si junction ase, yate pra Angla ghor te tate phale jai Kingla Palace te, aro yate phale pra tower side te enia jai ase koina, rasta osor te ase koina janai di ase. Taikhan la experience suni na bi moikhan bi khushi pai ase, satisfy kurai koi di ase. Sir, duita olop kobo nisna lagi ase o. Bhal ase, bhal ase, sob bhal ase. Chalo, chalo, chalo. Next time bi ahi thakibi. Sathi khan ke bi patabo. Oh, chalo, chalo. Aru apni khan sob jaga te biraise nai? Nai, moikhan aji ahi kena aji bera bole ase. Aji bera na? Hoi, hoi. Tower jaga te jabi aru zero point, moikhan sob jai na aise de. Okay. Zero point to apni khan ekbar bi janai na? Janai, janai. Zero point koina ekta jaga ase ki India la main road to tate khotom hoi. Okay, okay. Aru itu khotom hoa sa to Rangkhang ase. To tate likhi na ase signboard khan bi na. Na bole ekta morom ekta ase. India la main road tate khotom hobo, Myanmar te chapai jabo. Aru tate opor te ase, tower khan thake, aru Burma side to ekdam niche te sai na. Etu khan bhal para visit kurina bhal para jabi na. Aru aji jai jabo na, ketia jabo? Oi, sabo. Khushi paile to aru dui tin din bohibo. Khushi paila ase. Chalo, chalo. Enjoy kuribi de. Chalo, okay, chalo, okay, chalo. Thank you, thank you so much. Itya tahan la kitchen, kot jaga te tahan cook khan kure, kot jaga te tahan bhat sat khai ase. Ekdam mane traditional method te tahan maintain kura etu dikhai di ase. Asa sat etu khan pabo, kas pra bona khan na, purana saman khan ase. Aru yate rest kuribole bi na. Etu khan toh, like, etu bishi khushi pai na sai ase, like, preserve kurina rakhi ase, etu saman khan dikha time te etu over khushi aru purana time, forefathers khan la time te back kurina ahabi, etu janai di ase, apni khan bi sai kena, image sai kena, video sai kena, enia lagi na thakibo koina hope kuri ase. Craft khan bishi thaka la bosti ekta ase, etu karne toh, even hotel te, guest house te, eta homestay koina tahan etu alag alag manu khan rukhai de hoile bi, tahan la ornaments khan yate pura rakha, etu family lagai ase. Etu khan apni khan opor te dikhai di ase, and this is another table, unique ekta moi dikhibo pari ase. Table bi iman sundor para aro craft kurina enika bona na etu dikhai di ase. Anyway, yate tahan bhat sat khai kena ekta family nisna kun ahi ase etu khan opor te. Yate etu family members, owner khan, tahan mili kena discuss kurina tahan yate khabole pari ase koina etu bi janai di ase. Bishi manu yate ahai kena, etia bi manu ase, etu apni khan opor te first pongjai di ase. First of all, thank you so much, Mister Tinglim. YouTube te apni channel te subscribe kurina, like kurina sai thakise. Bishi khushi paise. Eneka YouTuber khan noile ba kunba eneka promote kurule, advertise kurule, mohan bhabna kuri thakise. Thik apni yate ponchi jaise, bishi khushi paise. Ekta remote area ase aro international border la ase. Etu tak apni pongja karne khushi paise. Apni la kam ke Ishwar para madad kuri thakibi. Thank you. Aro etia apni yate ahi kene kiman mohan karne advertise kurise, etu para promote pabo koine hope kuri ase. Aro homestay to poila para bi bishi bhal run kuri koine bhabna kuri ase. So, ami khushi pala janai di ase. Etu homestay to run kurina 3-4 years hoise. Hoile bi hotai eneka bi nahe. Manu la guest house nishina hotai guest eneka bi nohoi. Kile koile mohan advertise to bishi kura nai. Etu karne. Acha, hoile bi etia apni aha piche te hobo koine bhabna kuri ase. Yate to single room, double room duita ase. Room to soita ase. Hoile bi categories to single, double eneka ase. Acha, acha. Yate single room ke to 800 per night. Ase. Aro double room ke 1000 per night. Acha. Aro kha la la to non vegetarian aro vegetarian la alag alag ase. Acha, acha. Ase. Non veg la olop bishi hobo. Veg laga olop komti hobo. Acha. Etu tu room la lo tu nohoi kene kha lo tu alag pay. Acha. So guys, apni khan opor te pongjai di ase. Vegetarian khan bi yate rukhibo paribo, non vegetarian khan bi ini rukhibo paribo. Aru mangso khan tu ki ki pai ase yate? Mangso tu bishi bhag yate market dangor tu nai. Hoile bi moikhan yate murgi pai, fish, etu mas na, fish pai. Hoile bi ekdam gahori khabo lage, guru khabo lage, kokan ahise koile to moikhan Mon pra ani di. Acha. Sumo daily service ase. Tahan ke pothai kene moikhan ani di. Yes, yes, yes. Anyway, khushi pai ase na. Aru moi itu bi encourage kuribole mon ase. Itu first promotion ase koile. Like, apni khan service manu khan ke hota time te bishi bhal di ase koina hunise. Number one positive point de. Aru ahibole din te bi. Itya bahut ekta ase. Alag alag manu khan, types alag alag ahibo. Para tak bhal para itya kine run kuri ase, inika smooth pra manu ke welcome kuri thakibi, moikhan jaga famous hobo karne, ahibole aru mon hobo enia hoise koile, etu bi apni khan opor te add kuri di ase. So guys, apni khan opor te etu koi di ase ki, yate kha loa mangso sangso toh pura pai jabo, yate available, bosti te available thaka toh, aru mas aru murgi toh ase. Hoile bi gahori tak bi apni khan khabole ase koile, Mon pra takhan ani kena order kurise koile toh, enia kuri di koina etu janai di ase. Anyway, apni khan bi etu sai kena, mane kiba ekta lesson learn hobo aru Myanmar border Longwa te pongja khan dukh na pabo la etu dikha bishi de koina etu janai di ase. Tahan la contact number moi eta duita jaga explore kuri di ase. Etu guest house ekta, etu homestay ekta. Etu duita jaga koi di ase. Etu ke description te tahan la contact number to naam likhi kena pothai di ase. Etu ke apni khan kunte call kuribo enia kurina advance booking khan pare tu na, advance booking. To alag alag jaga para seat ase nai, khumabole jaga ase nai, direct ahi kena pongji tu manu phorta paile tu dikdar hobo na. So etu karne apni khan advance booking karne bi tahan ke kotha kurina Longwa te pongjibo pare de koina etu kotha janai di ase. Yes, apni khan bi video ke sai kena etu to fruitful video ekta aru apni khan ke assist kura ekta hobo koina janai di ase. Sir, apni conversation apni para pura details koi dia karne thanks di ase. Hope kuribo video sa piche te bishi manu ahi kena apni khan opor te yate, moi jun video bona piche te yate ahi kena aram pabo, apni khan assist kuri dibo. Especially outsider khan bishi ahe moikhan la jaga te. Notun manu ahe, mainland manu ahe. Service aji moikhan bishi satisfy kurise. Aru etu khan opor te bi enia satisfy kuri dibi de koina moi la humble request bi etu janai di ase. So guys, tahan la contact number duita jaga te moi visit kurise. Visit kurina etu la guest house dikhai dise. Etu tu Ang Palace la bahar te ase. Niche la homestay la jaga ekta dikhai dise. Etu tu main road la osor te ase. So any place you can choose. Aru kuntu place tu apni ke pasand lagi ase, kuntu range te apni ke bohibo paribo, etu tu sob to facilities to sob jaga te ase de koina etu janai di ase. Service kha loa pura available ase. Khuma jaga tu apni khan dikhi loise, explain kuri nai etu karne. Apni khan bi yate ahibi, visit kuribi. First contact kuri lobi, contact number di ase. Enia hoise koile booking paribo, kha loa pura inquiry lobo paribo de koina. Aru guide tak bi yate pura Longwa te ahi kena tahan koi di ase. Confuse kuribole nadibo koi ase, Longwa te ahise koile. Kotu kotu jaga te ase na, memorial jaga tu kote ase, noile border tu kote ase, apni khan opor te guide tak bi pathai dibole takhan ready de ase, koa la welcome la kotha etu bi janai di ase. I hope you guys enjoy the show. Keep supporting by like, subscribe and share. Alag alag jaga te, duk jaga te, mane inika promote kuru jaga te, mohan promote kurina birabo, apni khan hotai support kurina thakibi aro enjoy kuri kurina etu janai di ase. May God bless you all. Thank you. Thank you so much for visiting.